大家好 မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် လၢႆးလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇ မၢႆ 13 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေဝႃႈ 你今天忙吗 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်သူ သုၵ်ႉယုင်ႈယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你 ၼႆႉ တေဝႃႈ သူ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 今天 ၼႆႉ တေဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 忙 ၼႆႉ တေဝႃႈ သုၵ်ႉယုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 吗 ၼႆႉ ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ ၵႂၢမ်းထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 你今天忙吗 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်သူ သုၵ်ႉယုင်ႈယူႇႁႃႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ သူ သုၵ်ႉယုင်ႈယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我今天很忙 ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ႁဝ်း သုၵ်ႉသၵ်ႉၼႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我 တေဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 今天 ၼႆႉ တေဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ 很 ၼႆႉ တေဝႃႈ ႁႅင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 忙 ၼႆႉ သုၵ်ႉယုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我今天很忙 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ၶႃႈႁဝ်း သုၵ်ႉယုင်ႈၼႃႇ သုၵ်ႉယုင်ႈႁႅင်းတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၼႆၶႃႈ။ 我今天很忙 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ႁဝ်း သုၵ်ႉသၵ်ႉၼႃႇ သုၵ်ႉယုင်ႈၼႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你需要休息吗 သူ လူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你 ၼႆႉ တေဝႃႈ သူ ၼႆၶႃႈ။ 需要 ၼႆႉ တေဝႃႈ လူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 需要 ၼႆႉ တေဝႃႈ လူဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယၢၵ်ႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 休息 ၼႆႉ တေဝႃႈ လိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 吗 ၼႆႉ တေဝႃႈ ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你需要休息吗 သူ လူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你需要休息吗 သူ လူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你需要休息吗 သူ လူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 我需要休息 ႁဝ်းလူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းယၢၵ်ႈလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ 我需要休息 ႁဝ်းလူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 需要 ၼႆႉ တေဝႃႈ လူဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 休息 ၼႆႉ တေဝႃႈ လိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我需要休息 ႁဝ်းလူဝ်ႇလိုဝ်ႈႁိုဝ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你有问题吗 သူမီးပၼ်ႁႃသင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你 ၼႆႉ တေဝႃႈ သူ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 有 ၼႆႉ တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 问题 ၼႆႉ တေဝႃႈ ပၼ်ႁႃ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 吗 ၼႆႉ တေဝႃႈ ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你有问题吗 သူမီးပၼ်ႁႃယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သူမီးပၼ်ႁႃသင်ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你有问题吗 သူမီးပၼ်ႁႃသင်ၶႃႈ။ သူမီးပၼ်ႁႃယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我没有问题 ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပၼ်ႁႃသင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我 တေဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 没有 တေဝႃႈ ဢမ်ႇမီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵႆႈ 有 ၼႆႉ တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမီး ၼႆႉ တေဝႃႈ 没有 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 问题 ၼႆႉ တေဝႃႈ ပၼ်ႁႃ ၼႆၶႃႈ။ 我没有问题 ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပၼ်ႁႃသင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我没有问题 ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပၼ်ႁႃသင် ၼႆၶႃႈ။ 你喜欢听音乐吗 သူသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你 ၼႆႉ တေဝႃႈ သူ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 喜欢 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၵျိူၵ်ႈ လႆႈၸႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 听 ၼႆႉ တေဝႃႈ ထွမ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ 音乐 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽဵင်းၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈ။ 吗 ၼႆႉ တေဝႃႈ ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你喜欢听音乐吗 သူသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你喜欢听音乐吗 သူသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我喜欢听音乐 ႁဝ်းသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းဢေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我 တေဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 喜欢 ၼႆႉ တေဝႃႈ လႆႈၸႂ် သူၼ်ၸႂ် ၵျိူၵ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ 听 ၼႆႉ တေဝႃႈ ထွမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 音乐 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈ။ ၽဵင်းၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我喜欢听音乐 ႁဝ်းသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းဢေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我喜欢听音乐 ႁဝ်းသူၼ်ၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်းဢေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你会说汉语吗 ၼႆႉ သူမေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတေပဵၼ်ၽၢႆႇလိၵ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၽၢႆႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႆ ႁဝ်းတေဝႃႈ 你会说中文吗 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 中文 ၼႆႉ တေပဵၼ်ၵႂၢမ်းၶႄႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းၶႄႇ လိၵ်ႈၶႄႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你会说中文吗 သူမေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你会说中文吗 သူမေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ 你会说汉语吗 ၼႆၵေႃႈ လၢတ်ႈလႆႈယူႇ တႄႉဝႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပေႃးလၢတ်ႈၶႃႈႁိုဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ တေဝႃႈ 你会说中文吗 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သူမေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我会说一点儿 ႁဝ်းလၢတ်ႈလႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我 တေဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 会 ၼႆႉ တေဝႃႈ မေႃ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 说 ၼႆႉ တေဝႃႈ လၢတ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ 一点儿၊ 一点儿 ၼႆႉ ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我会说一点儿 ႁဝ်းလၢတ်ႈလႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我会说一点儿 ႁဝ်းလၢတ်ႈလႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၶႅပ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ မီးၽွၼ်းလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းယူႇၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး သပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်ၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈ ၵူၼ်းဢၼ်ၶႂ်ႈလူလိၵ်ႈ ဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈ ၵႂၢမ်းၶႄႇ လိၵ်ႈၶႄႇ ပၼ်ၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 谢谢大家，再见。